ٹھیک ٹھاک، جوڑ۔ تعارف تینا کیرے بیٹا، اسٹال نا تینا تعارف۔ ننا پن شبیر احمد ءِ، کنا فارم باجوئی باغبان ٹی تا ہمنگا ٹی، گرین باغبان ایگری فارم آ تینا فارم رجسٹر کرینٹ۔ اچھا، گڈ۔ اوٹی مختلف قسم نا دا سبزی تخانسہ، ٹنل فارم، اولیو آئل، اولیو نا نرسری، دا کل گڑاتے اومون پیدا کرینٹ۔ اچھا، ٹنل فارمنگ ہم کرینو؟ جی، ٹنل فارمنگ کرینو سر۔ دانتو؟ دافتے سر پارہ چیری ٹماٹر سر۔ اچھا، چیری ٹماٹر۔ جی، ہاں، ہاں۔ دا اچھا سر، دا دہنے کہ دا ننا اسہ فارمر اسے اور انتہائی پروگریسو فارمر اسے اور آرگینک فارمنگ نا کنڈ آ کہ ارے، خضدار ٹی کنا خیال ءِ پہلا قدم ءِ دانا کہ ویجیٹیبل فارم کننگ ٹی فرسٹ ٹائم۔ جی۔ تو دا کہ ارے کراچی نا ہرا کہ بھلا بھلا مال آکو اوفتے تو رابطہ کرینے۔ اور اینو پگہ ٹنل نا تہٹی سر دا کہ ارے آرگینک چیری ٹمیٹو۔ ٹمیٹو، جی سر۔ اچھا، دا جی، بھاز ٹیسٹی اسے سر۔ دا کہ ارے مارکیٹ دانا کہ ارے سر، ویلیو مارکیٹ تے کہ ارے بھاز زیادہ ءِ۔ 1200 روپے پر کے جی سر، سیل کنٹ، بالکل سر۔ 1200 روپے پر کے جی کہ ارے سر، کراچی ٹی دا سیل مننگ ٹی۔ سر۔ ٹیسٹی بھائی۔ جی، اور ایکان علاوہ سر دا شملہ۔ جی۔ کنا کڈنی نا مسئلہ ارے، بس کنے دا۔ اچھا۔ جی سر۔ یہ لوگ پلانٹ باز گروتھ کیک یا نا؟ سر، دانا 12 فیٹ بڑزا کائک، مطلب پروننگ باز خواہک سر، پروننگ کتویس تانو جاڑ خلک تے۔ سنبھالنگ باز خواہک، کٹ خواہک باز سر، جی۔ اچھا، دا مرچو؟ دا سر لانگ چلی دا پر سر، دا بھی جو، دا بھی انا دا اچو کیک یا نا؟ نا، دا اچ پک، دا سلاد ٹی استعمال مک سر۔ اچھا، سلاد ٹی استعمال کیک۔ اور دا؟ او سر، شملہ سر۔ شملہ، دا شملہ۔ کلر ارے تا ریڈ۔ مختلف ورائٹی سر۔ یلو، دا ورائٹی ٹنل ٹی لگے۔ نما دا انت نا فارم؟ جو، نا، نا۔ جو، دا بھی ٹنل فارمنگ ہے سر۔ اچھا، دا ارا گرین ہے۔ جو۔ اور دا ریڈ ہے۔ جو۔ دا تیٹی ریٹ آ تیٹی ٹیسٹ ٹی انت فرق کرے؟ سر فرق کرے سر، دانا اگہ کلو 200 روپیہ سیل مریک تو دانا 700 روپیہ سیل مننگ ٹی۔ 700؟ 700۔ دانا وجہ انت ءِ دا؟ سر، مچہ ٹیسٹ ٹی، ڈیکوریشن پیس، سلاد اور ڈیکوریشن دا بھی ارے۔ فائیو اسٹار ہوٹل آتے بھلا بھلا کنورہ تا۔ اچھا، اچھا، ٹھیک ہے۔ دانتو؟ دا سر بروکلی۔ بروکلی، دا کینسر کے پائے باز کینسر کے افیکٹو۔ باز، باز، باز کینسر۔ دا نم کہ دا دین کرے، باز مہنگا ہے۔ سر تقریباً 1000، 1200 روپے کلو دا ٹائم بھاگ۔ خضدار ٹی مریک جوان؟ باز بہترین۔ دی کرے نو زادے؟ جو، نا جند نا دا جند نا فارم ہے سر۔ ٹوٹل نا جند نا فارم۔ جند نا دا گوبھی نا قسم اسے؟ جو سر۔ دا سلاد، بروکلی۔ جو، بروکلی سلاد ٹی استعمال کیک سر۔ بیدیر تو باز ٹیسٹ۔ او بیدیر ہم کیرہ۔ اچھا، سالن تے بھی جوان مریک۔ باز زبردست سر۔ واہ بھائی، آج ٹھیک ٹھاک مریک دا؟ باز بہترین مریک سر۔ جو۔ دانا بیج ہراکا ملیک؟ کراچی منڈی سر۔ ہاں۔ جو، بیج کا۔ دادے اوپن فیلڈ آ کننگ ٹی؟ اوپن فیلڈ آ اچھا، گڈ، اوپن فیلڈ۔ دا سر ریڈ کیبج۔ ہاں، ریڈ کیبج۔ دا سلاد ٹی باز بہترین مزیدار مریک سر۔ ہاں۔ جو۔ دا چائنا والا زیادہ کنے؟ چائنا والا۔ ہاں۔ دا سر وائٹ فلاور سر، دا فلاور ہے۔ دے سودا کسے کراچی آ؟ جو، کراچی سر۔ 400 روپے کلو سر۔ ہاں، کلو؟ 400 روپے کلو سر۔ جو۔ دا گولڈن میری گولڈ سر۔ ہاؤ۔ دا بھی اندازہ سر دے۔ جو اسٹ جو۔ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے۔ اور سر، اے نن تو اولیو نرسری۔ اچھا، نے تو جند نا ارے سر، باغبان ٹی سر۔ اولیو نرسری جند نا ترے سر۔ جند نا، جی ہو، باغبان۔ وائلاک بھی نا جند نا؟ جو، نا، جند نا سر۔ دا سودا ہم کیسہ؟ جو، سودا بھی کن سر۔ اٹھا آتے سے دا لیٹر؟ سر، یہ تو 45 روپے لیٹر تھا سر۔ ٹھیک، صحیح۔ گڈ، بھاز جوان۔ اور سر، دا ماشاءاللہ جواب نا، جوان نا سر بھاز بھلو کنٹریبیوشن اسے خضدار ڈسٹرکٹ ٹی کہ آرگینک فارمنگ نا زیہا فوکس کرینے اور ماشاءاللہ پروڈکٹ تم بھاز جوانو قیمت سے آ کرے کراچی نا مارکیٹ آتے ٹی سیل مننگ ٹی۔ تو نی اگر اندازہ خلیس تو دا کرے دا وخت آ ٹائننگ ٹی اس کلو تے سر، 1200 روپے 1200 روپیہ کے جی پر ٹماٹر ہننگ ٹی۔ سر، او اسہ پلانٹ نے اخس تیک نے کلو؟ اسہ پلانٹ ای پا سر 20 کلو چو۔ 20 کلو تیک تے، جی۔ 20 کلو تیک تے۔ تو سر دا اگر چنکو ایریا سے ٹی بھاز بھلو پروڈکشن اس اور چنکو محنت سے سر، 50 بائی اگر 100 ٹی خلیس تو صحیح طریقے مینجمنٹ کیس تو ای پا نے 8، 10 لاکھ سارا نام دن تے۔ گڈ۔ 50 بائی 100 مینز فٹ؟ فٹ سر، فٹ سر۔ او بھی ڈرپ اریگیشن نا۔ اوہو۔ جو۔ بجائیں 10 ایکڑ آبادی آ کرے۔ کراچی منڈی سر۔ کراچی منڈی آ؟ جو سر۔ ہاں۔ جو۔ جب وہ ٹیسٹ اسے تو مارکیٹنگ بھی ارے تا۔ جو، مارکیٹ جوان سر۔ اور بالکل زبردست بھائی، دا خصو جاگہ سے بھی ہیلپ۔ بھاز جوان، بھاز جوان کنٹریبیوشن ہے سر، ماشاءاللہ۔ سالن کننگ ٹی زانی۔ اے سر اینو خوان اسٹارٹ کرتے فرسٹ ٹائم کرا۔ گڈ۔ اچھا، بڑافنگ ٹی اس، ایکسٹینڈ کننگ ٹی اس؟ ہاں، انشاءاللہ بروکا سالا تو تجربہ، فائدہ خننگ ٹی اس، بڑافنگ ٹی اس۔ سر، لازم لنکیج مس، مارکیٹ ٹی تعلق مس، ڈیمانڈ بڑائینگا، داسا انا خسر است۔ داسا سر، انا ڈیمانڈ کنے بننگ ٹی، ڈیلی فون بننگ ٹی، کن تو مال اف سر۔ او گڈ۔ 100 بائی 30 نا سے؟ 100 بائی 50 نا سر۔ اچھا، کن تو 100 بائی 30 نا سر۔ سر، یوز کرتا سر۔ جی، بعض استعمال کرتا۔ یہ ہمیں بروٹ نے وزٹ کرو۔ باجو ہے۔ باجو ہے، بابو، بالکل اللہ تعالیٰ۔ ٹھیک ہے؟ جی، بالکل اللہ تعالیٰ۔ فزیکلی خروٹ گڑا ہے، بالکل اللہ تعالیٰ۔ منی فالو کرو۔ اور سر، ولدا ٹنل کی کرے باز گڑاک ضروری ہو سر۔ ٹنل ٹی کرے، اسٹ تو دادے سر نے ہرا ہیومیڈیٹی ارے، اودے مینٹین تخوئی ہے۔ ہیومیڈیٹی ڈیٹیکٹر اوٹی خلوئی ہے نے۔ اچھا، ایکان علاوہ سر اوٹی کرے سرکولیشن فین۔ اور ایلو کرے ایگزاسٹ فین۔ ٹھیک ہے۔ ٹھیک ہے نا، اور ایکا پد سلفر لیمپ۔ صحیح۔ دا گڑاک کرے، دا گڑاتے نی اگر کل سلفر لیمپ انت، انسیکٹ آتے کل کنے؟ جی سر، او اتے داٹی زیادہ ہیومیڈیٹی مریک نا، تو داٹی کرے فنگل ڈیزیز نا دانا ہنا زیادہ اٹیک مریک۔ جی، خاص کر جون جولائی ٹی جون جولائی ٹی۔ تو دا گڑاتے سر نے داتے، دا کل فالو کننگ ٹی جی، بالکل کننگے سر۔ اگر دافتے کپ تو دا فصل اونا مفک، دا ہشنگرہ۔ ختم مریک سر۔ انتے داٹی کرے نے ڈیلی دا گڑاتے کرے ریڈنگ کرو۔ جی ہو سر۔ فزیکل ایروڈ تے بالکل سر، اللہ تعالیٰ۔ ٹھیک ہے سر۔ ٹھیک ہے سر، اینو نوار انشاءاللہ۔ بالکل سر۔ کانا وار۔ نما پن دے؟ شبیر احمد۔ شبیر بیٹا، منت وار، تھینک یو۔ باز یار۔ اچھا شبیر، اچھا شبیر تو سر اسپنگ انار نا اسہ ورائٹی سر لبنانی پارہ تے۔ اور خیسنو سے۔ او چنکے۔ جی ہو، اور برم ہم زیادہ کیک اور کریکنگ ہم مفک ایٹی تا۔ اور باز بہترین، دا انوائرمنٹ کی باز بہترین۔ میٹھا ہے سر، باز بہترین۔ تو او دا نن ریکویسٹ کروں کہ اگر فردر اودے نی بڑھائے ارے سر، نرسری انشاءاللہ۔ داور نا گڑا نن نیان گڑا شروع ٹھیک ہے شبیر۔ اللہ تعالیٰ۔ تھینک یو سر، برین انشاءاللہ۔ اللہ حافظ۔